Kireto gano. Matos. Masiki. Ti, uta ti kana weira. Oh, my name, Mommy Secret. Enneto. Pweri re? Oire. Ina ke me kuna ar kana mak nge recheki type nge sap pwan ina ruru met netiper ngeni. Thank you, Mommy. Thank you, thank you, Mommy Secret. Pwechei pwe pwechei chok minen no wisi wo fiega. Enneto. Dari 36 beta fetere. Thank you, Matos, Mommy, Baby Sasa. Oh, Baby Secret. Ewe chemiri no so fi. Kiso, kiso, chapu. Wi, pata. Oh, ian no we mira ura. Oh, eturu. Oh. Iwe fe pwasa pweta ona fiteke pwira ke kick out ngang. Iena kick out. Mommy. Oh, why, why? Oh, why, why? Wanom nuku 13K. Matos, Matos. Oh, why na wa riri na kick out nga. Box 4, box 4 ke pwere to. Ion ne, mami a pwere pwapata. Ai, tit. Ira. Ooh. Ka fit. Thank you, Piti. Mayor, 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 arugur ngeni mami. Ewe cheng minen na apse wa fiek. Enneto. Pware we chok me no, se wa fai. Ifai? Oh, ma to se we wisin. 13 ilionen. Mami. Ina sipwe play mami, ka kekei, ka sipwe ne poputa. Ngo pucha goro. Ma vet matos, ba sama. Eh, Barney. Oi. Shrek, kesa tori play. Masa was ngang number ru ro karapo. Si kesa ngang ngawe. Ngang na po win neri. Usap support ga po toro.